Котар-Юртара, Валарта, Шаьм-Юртара дийна хьал болаш бола мохк гӀалгӀай ба, тахан дийна 30 процент гӀалгӀай баьхача цу чу цӀена нохчий мотт бе. Хамхой цу чу баьхаб, а то и Йоврой цу чу баьхаб, Тхьурой цу чу баьхаб, Албошнаькъан цу чу баьхаб, вообще массайола тайпан баьхаб, хамхой баьхаб. Хеди, тагой, цу юрта дийна дагад. Фу а дигидус. ШозлагӀа, е гӀалгӀай доазув хӀанз къиза йо, сур е пхи тӀехтан ду. ГӀаш дийта йона, корлам дӀатӀаветтанца, бурулам дӀатӀаветтанца гӀалгӀай доазув дийта йона, е хьехье йола моттиг. Де малхеза агӀора хьалбаьнна бараш дийта йона, мерза вай е хьехьаро йолаш нах ба. А то и хиде де тӀечу вай. Из баьхна яхар хьан чу кхаччалца. Жагара яхар йона тӀечу вар. Цун да Муса вовзар тхона хӀанз цун тӀа. Цун даь-воша писар вовзар. Цер даь-воша къонгаш деш йона. Хьату хьажин байду Ӏад салам хьана мана ши мер я бгӀатар цан. ТӀаккха из тӀечу вай бу цан. Е мохк дийта йона, таттан дийна, хьалхьалжур Бумат, оалжур Мужик отур Давиденга ма оли цунах, тахан. Мужик отур оал цунах. Из гӀалгӀай мохк бу. А то и се ал Михалски, се ал Асинов, каб, а тахан цун ду, свежий ду. Мохк Ӏачу лаьтта дийта йона нахчи хьайт, тахан. Кхы Ӏачу, кхана Ӏачу бар бу. Къурайван дийна, Шелковской, Наур дийна, Каракалинский, Къурайван, на, гӀалгӀай нахчий республика восстановить еча хана хьаяла Ӏалаш ю. Ца хьа, ца хьа. 110 тысяч гектар латта дӀадала дийр ду яхар. Аз виз делам хьаьту. Делам ду, ечал бер ату делам. Тудача къамел, аз телевизор лабион, тудача къамел. ТӀаккха, шозлагӀа дийта йона, ер дийта йона, хьалар Пригородный район таттан дийта йона из, вай дийна, дӀалаьтта хӀирий бе, дийна дийна мохк дӀалаьтта хьачу боху, из лаьтта, а мича, вай тӀехьен мича егӀарг. ХӀа, кегийна. ХӀа, вай дахкин деррин дӀадатта ду. Айди. А цар баха Ӏе лела ма бийр, ца бийр. ТӀаккха ер оаш даккхал хӀама ду шуга. И паччахь дийта йона хьай, и вай барт варга дийта йона, е къамаьл хар децар. Ер цу паччахьа дер лулаш ма ю тха. Айди. Дер воз вар юкъ. Цу паччахьа вайгара воккхагӀа вешийга Ӏалихана а чуен гуьден ца девиш йоӀ. Баду тахан цхьан беха бац, кхин къонгаш болаш, о, беха анш кагча тӀа. Бан кири хьалра Ӏара ваьккхина, велла дӀа ма вуйлари, цун да къонгаш тӀа. Из дийта йона, 92-й годе кхуза лелла дийна, гӀалгӀай арабохаш. О, нахчий арабохаш, хьена цигара лелла. Айди. Из дийта йона, цун цхьа воккха, хьалаттар дӀара воккха стаг ма яхарий. Тахан дийта йона, вайцига барт ца хилча дийна муха Ӏе лела ваха вар.